Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, munata marka markachirinaka. Ukham arumpi aka alwana wakichäwisampi sarantaskakiñäni, jiwasampi aruskipt'añataki aka alwanxa purt'anirakiwa jilata Cancio Mamani López, jupaxa yatxatiri, qillqiri, ukhamarakichixaya. Kunatix jupaxa Tocosh de la papa, lactobacilo de los Andes, sasinawa panka qillqt'awayirakitayna. Uka pankxatwa arxayt'awayistani aka alwana, kun amtampis qillqt'awayatayna, kunatakisa uka tuqi aruskipt'añataki. Jupaxa akipuni jupampi arunt'asiñäni, jilata Cancio, walikpun purt'aniwaytax Identidad wakichäwiru, aka alwan kasir ukhamaxa markachirinakampi arunt'asiñäni. Yaya, aski urukipanaya, k'umaraki sanaqt'asna sapurusa, janchi tuqinsa, p'iqi tuqinsa, ajayu tuqinsa, k'umaraki. Kawkhakamaya jakasiwaychiñäni uka uraskama, uka arunakampiw nay arunt'añ munapxsma taqi munasin chuymampi, manqha chuymajampi. Jallallakipxaray jilata Cancio, walikpun purt'aniwaytax mayampis aka wakichäwir, sasinawa juparusa yuspajart'ataraki. Jilata Cancio, aka tocosh de la papa, ch'uqita qullasiwi, jumaxa aka kunatixa qullasiñataki, pankwa qillqt'awayaraktaxa. Kun amtampisa aka pankax qillqt'asiwayi jilata Cancio, uñast'ayañän markachirinakar aka cámara tuqi. Aka Tocosh de papa, lactobacilos de los Andes, jall ukhama sutiniwa, qullana k'umar jaqi, ukaw jiwasana uñtasaxa, art'awisaxa, thakisaxa, señal, nuestro lema es qullana k'umar jaqi. Qullana k'umar jaqi en español significa persona sana o excelente persona sana. Ah, sí. Excelente persona sana. Ukaw jiwasana thakisaxa, uk uñtasa sarañäni, k'umarak jara sanaqt'asiwaysna. Uka amuyumpiw qillqt'ata aka pankaxa, tocosh de papa, tocosh, ukaruxa sutichapxarakiwa musq'u. Musq'u. Aka Titiqaqa quta tuqinxa. Khä Arequipa, Perú tuqinsti, qhichwa arunxa sutichapxarakiwa papañusa. Ya. Ukatakxa qillqt'apxtwa phisqaniwa, pani científicos japoneses, doctor Seki, doctor Yosito. Ya. Jupanakaxa akanxa yanapt'apxistuwa, qillqt'apxiwa jupanakaxa kunasa lactobacilos. Ukxatwa qhanañcht'apxi. Ch'uqinx utjatänawa, siñäni, t'amantata ch'uqinx utjataynawa lactobacilos. Ya. Ukatxa yaqha t'amantata, yaqha fermentata manq'anakanxa aka uraqpachanxa utjarakiw lactobacilos. Uka taypina yaqhatasix. Jisa, ukat kunatakisa lactobacilos uka laq'itux, es una bacteria, mä jisk'a laq'itunakawa, lactobacilos jall ukhama sutini. Ukaxa, uka jisk'a lactobacilos laq'uxa puraka uñjiritayna, ukhamaraki p'iqi. Ukatxa purakanxa utjistutuwa células neuronas. Lixwinxa p'iqinx utjarakiwa células neuronas. Ya. Ukat ukax mä familiachixaya células neuronas, ukawa amuyt'ixa. Las células neuronas, ukanakaw amuyt'ix kunsa, kunsa amtixa. Ukaw kunaks lup'ixa. Ukatxa satachixa cerebro, sasku mente. Ukhamasti ukatxa jupanakamax aruskipt'asipxirïtaynawa. Ya. Ukat kunas lakatx mantixa, ukat purakan mantawayix, ukat jan wakiskiri manq'anaka manq'astanxa, ukatxa purakanxa las células neuronas del estómago ukax amuyxiritaynay. Ya. Jani akax manq'axakit sas. Jani akax manq'axakiti. Ukat ukhampach makataway ukat p'iqiruxa makatawayxixa uka manq'axa, ukatwa utjixa p'iqi usunakax, lixwi usunakax, señani, Alzheimer, Parkinson, yaqhanakampi utjixa. Ukatwa wakisixa, nayraqataxa, mä juk'ita wali amuyumpi manq't'asiña kuna manq'anakasa. Kamsnasma arunxa, ukhamax uka las neuronas, las células neuronas, p'iqinx utjistu, purakanx utjaraku, jupanakamax aruskipt'asipxiwa. Ukat awisaxa p'iqi tuqitarakwa usuxa utjarakix, purakarux usuyxarakix, kunata. Kunatix awisax aliqat kulirtanxa. Jan ukax sustjastansa. Ukhamanakatxa purak usu sartxixa. Ukhama. Satawa gastritis nerviosa uka churxistux. Kakitanak wilampi kilurxtanxa. Ukat ukax utjarakix. Ah, ya, ya. Entonces, pä tuqitawa. Lakat manq'anakax mantixa, ukax awisax purak usurux yanqhachiwa, jan ukax purakarux yanqhachiwa, jan wakiskir manq'anakakax. Ukat uka manq'anakaxa lixwiruxa yanqhacharakiwa, ukatwa usunakax utjarakix. Maysa tuqitsti, awisax kunatsa sustjastansa, awisaxa jan wali amuyunak inasa lup'stan, jaqirus yanqhachañak inas munxstan, uksa tuqitwa sartarakixa usunakax p'iqika lixwinxa. Ah, ya. Uka usuxa purakaru purirakix, purakaruwa jiphillanakaru, gastritis, colon, ukanakaruwa yanqhachxarakix, ukan purap tuqit. Ukhama, ukhama. Ukatwa wakisixa sumpacha yatxat'aña kunasa lactobacilos. Ukat aka, ah, ya, lactobaciluwa, ukanakxa uñjaskixa, nayrapachaxa aka ura Tiwanaku aymar markasanxa ch'uqitxa ch'uñ lurasipxiritanxa. Ya. Nayraqataxa tuquchi, musq'u, aka papa ñusa lurt'asipxiritaynaxa. Waliki. Ukxaruxa ch'uñu, tunta, muraya, luxucha, thayacha, yaqhanakampi. Ukhamay. Ch'uqpachxa amqa sutiniwa ch'uqixa, amqxa mä juk'it manq't'asipxarakiritanaw juk'at juk'aytaki. Ya. Entonces, aka yatichäwi janiw jichhakikiti, janiw jichhaki yatxatatakiti, waranqa, waranqa maraniwa. Jalla, jalla, jilata. Entonces, aka, watichawa cienciaxa, ciencia modernaxa yatxataski, watichaxa jach'añchaskiwa, jiwasan jach'a yatinkankañasuruxa, watichax nanakax qillqt'apxta ukhama. Entonces, jichhaxa akat pä semanaruwa aka librox present'apxawa Casa Cóndor Mamani uksa tuqina. Jalla, jalla. Kunürunisa, jilata Kansi, uka uñast'ayäwi. Señane Japón tuqitsa purinipxarakiniwa uka japonesanakaxa, Arequipa tuqits purinipxarakini doctoranakaxa, jupanakampiwa luqt'xañäni markachirisaru, markachirisaxa, markachirinakasax ullapxañapawa, ukhama, ukhama, ukatsti lurt'asipxañanakapawa tuquch, tuquch lurañaxa yächakiwa. Ukax llamay urasax purinixa, ukat ch'irawinwa mä juk'ita llamayt'aña, mä pä arroba, ukat uka uraspachawa jalkir umaru wayuntaña, mä pä phaxsi, kimsa phaxsi, ukan t'amantxiwa, ukatxa apsxaña, wañacht'xaña lupiru, ukatxa qhunxaña, sust'aña, Susuna qhiparirikxa, ukax chayru phayt'asxaña, ukatxa pitjam, ukax sustix, ukakaxa, ch'uqpachaw manqt'asiñaxa. Ukawa secretoxa, taqi kasta usutaki. Gastritis, rumaris usutaki, taqi kasta usutakiwa, qulliwa, enfermedades infecciosas y enfermedades crónicas. Jall ukhamaw aka pankax jilanaka, kullakanaka, y mä sabadosti jilata Edwin, Radio San Gabriel, uksa tuqinxa utjapxarakitu mä aymarat parlt'apxaraktu, qhananchapxaraktuwa. Sabadonakaxa kimsa jayp'uta phisqa jayp'ukama San Gabriel Radiona, mä, janicha sabadox, mä sabadox utjarakini mä tallerax. Ukanxa qhanancht'apxarakiwa, kunakas akan qillqataxa, ukatxa luqt'awayapxawa, qhanancht'awayapxawa, nanakana amtaxa utjiwa yatist'aña. Ukhama, yatist'aña. Jiwaspura yanapt'asiñ. Jis, kunas yatxat'añani, yatxatasinx, ukatxa yatixañani, yatist'añani. Jall ukhamat purapati yanapt'isa, naqt'asiwayañani, jakasinx satawa, querido hermano Edwin. Uka puriskiwa jilata Cancio, wali wakiskiriw, uka puratax marka markachirinaka, aka panka, tocosh de la papa, lactobacilo de los Andes, sasinaw jilata Cancio, ukhamaraki yaqha masinakampix qillqt'awayapxatayna, ukhamax alt'asipxañani, ukhamax aka illakipt'añataki, aka niyawsa wayistu kunayman usunakatwa aka pankanxa, qullasiñatakiwa utji qillqantatawa sasinawa sawiraki, waranqa waranqa maranakawa aka tocosh luräwixa ayllunakasan, suyunakasanxa utjaskaraki. Jilata Cancio, kawkhansa aka pankanakxa, kunawsatix jumanakax uñast'ayawayxapxäta ukaxa, markachirinakax jikxatapxaspa, inasa jakhuwinakax amtayaña wakisispa. Ya, akxa, imprenta Sima Producciones ukawa publict'awayixa. Ya. Kuchax aka, kuchax jankikiw. Kuchaq patanki, señor. Calle Juan de la Riva 1435. Calle Juan de la Riva 1435, jilata wali qillqiri, wali uñt'ata, historiador, antropólogo, arqueólogo, Carmelo Corzo. Ukatxa nayaru thaqt'apxarakismawa, na kawkharus puriyasinkaraki, apasinkarakiwa, celularaxaxa 71916268, 71916268, 50 bolivianowa chanipaxa, 71916268, ukaruxa jawst'anipxitat, ukat na apasinkawa, jan ukax jumanakas utapxarakismawa, utajaru, Casa Cóndor Mamani, zona Callapa, Avenida Escobar Uría, número 200, ukhamawa, zona Callapa, sector 7, ciudad de La Paz, jall ukhama, ukat uksaruxa puriñaxa aka Avenida Camachotxa, minibús 294, minibús 294, Avenida Camachota, ukhamaraki mayaxa, minibús 843, uka pachpa Avenida Camachot sarixa, Callaparuxa. Ukat Callaparu mantañanwa utji mä utaxa, mä utatwa jalsusinki mä cóndorixa. Cóndor p'iqi alsusinkixa. Ukat ukawa utajaxa, ukat ukaru, ukat choferur sikt'asiñakan mä uta utji, Casa Cóndor Mamani sutini, kawkhas, ukat Callapa mantañankiwa. Ukhama purinipxarakiwa, chhaqxapxixa, mä yaqhipanix apayapxaraktwa, apaynitay ubicación sapxitu, ukat apayasipxat, ukat mä yaqhipan chhaqxapxaraki, ukat k'añaskitumpi sarapxaraktwa thaqhiri. Ukhamakiwa, jilanaka, kullakanaka, jiwaskam yanapt'asiñani, utjaskiwa yatxatawinakaxa, jach'a yatiñ kankañasax utjaskiwa, k'umara jakasiñataki janchi tuqinsa, ajayu tuqinsa, lixwi tuqinsa, p'iqi tuqinsa, taqi kunansa. Ukat phaxsi mamax a veces janiw utjarakitix, manq'anak manq't'asiñatakixa. Ukat phaxsi mamax jan utjixa, ukat llakisin usuntxarakiñaniya. Ukat nanakax saptwa, ayniw utjix jiwasanxa. Khitis t'aqhisit mä uñjasixa, juparux yanapt'añasawa, aynjt'asiñasawa, ukat mä qhipuruxa, jupax kutt'ayxañapaw uka aynxa. Janiw ukax waxt'akiti aynixa. Ukham, janipini aka vida jani kutt'ayxistanixa, pero wawapas kutt'ayxañapawa. Jan ukax allchhipasa, ukhama uka kamach. Ayni kamachix utjistuxa, querido hermano Edwin, ¿no? Ukham puriskiwa, marka markachirinaka, maynit maynikam yanapt'asipxapuniñäni, niyawa jilata Cancio jupasa, uka tuqi ixt'awayarakstu, ukhamax jallallakipxanay, askirjamaki jilata Cancio aka pankasa, uñast'ayasiwaypan markachirinakax alaqt'asipxpan sasinsa, aksa tuqitpacha satarakiwa. Ukham arunakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama.